सभी दर्शका ने एक विशेष सूचना देना चाहिए है, कल की वीडियो जो आवेगा वा 9 बजे आवेगा। और आपके भले मु काले लाइव भी आऊँगा चैनल पे, तो आप देखवा भले तैयार हो कि नी हो, मारे कमेंट में जरूर बताजो। ने आप वीडियो का मजा लो, ज्यादा भाषणबाजी नी करा मी। चलो वीडियो स्टार्ट करा। पप्पा, मो 50 रुपया दो नी, मारे पतंग लानी। सब छोरा तो पतंग ले आया ने, मारे पास तो पतंग ही कोनी। हैं, मु कई उड़ाऊंगा काऊ? ओ मारा भाईजी, 50 रुपया, 50 रुपया कणे के नाना मालूम है? 50 रुपया में तो मी 3 साल हकरात काढ़ लेता। माका भाईजी तो माय खाली में एक टेम्पो घड़ी दे देता ने एक गुल्ली दे देता, तो पूरो दन वणाए कूट्या करता मी। ने तो या 50-50 रुपया की पतंगा चई पड़ी। ने फिर पतंग देवाड़ूंगा तो फिर केगा कि मारे पापा मारे तो मंजो भी चईजे, तो मंजो भी देवाड़ता है, है नी? वही पैसा वैसा ही कोनी मारे पास। खेलना हो तो कुड़ा पे साल जा मारे अंटे, एक दो भारा काटी दीजे सारा का, ने बेसा सरई दीजे, ने सारो पानी कर दीजे वणा के। ने फिर दो तारे गल्ली गड़ दूंगा, ने एक टेम्पो गड़ दूंगा, खेल्या करजे आखो दिन काले, ने उरुई से तू। वाह पापा, मु तो एक तो पतंग भी नी देवाड़ रहा, ने फिर थकी एक बेसा चारो पानी भी मुईस करूँ आखो दिन, वणा का पोटा भी मुईस लाखूं। मु तो नी लाखूं कोई पोटा वोटा, मु पतंग देवाड़ रहा तो मु तो सब काम कर दूं, भले बार बेसे लई ने कुड़ा पे साली पड़ूं, सरई ने जाऊं भले, वणा के भले भारो काटियाऊं मैं साइकिल पे बैठी ने। हाँ, मु पतंग तो देवाड़ो, फिर मु सब काम कर दूंगा। भले हाँज का को दूध ही मु काढ़ दूंगा। ताए भी कुड़ा पे जावा को काम नी पड़ेगा। तारी इतरा बड़ा था तो आखा गांव में सबती पहला तो मी हापड़ लेता, ने ताके हापड़ा का ई ठिकाना कोनी, ने दान वान करता, ने मंदिर धोक दई ने आता, ने ताके तो 9-9, 10-10 बजे तो उठी रहती छुट्टिया के दनी, हैं? ने कई करवा का होती, ने पतंगा दिवाड़ता है, ने माने तो कदी पतंगा एड़ी देखियो तो कोनी, आखो दन गली टेम्पा खेलता मैं तो, ने सब काम करता था मैं घर का ती पहला, ने ताके तो यहाँ उठवा का ही ठिकाना नी करे। मारे ती तो कोई नी हापड़ा असी ठंड में। हैं, काले तो हापड़ियो मु ने, आज फिर हापड़े, 2 दिन छोड़ी ने 2 दिन हापड़ा, असी ठंड में करड़ो वी जाऊँ मु तो ने, घणा लोगा के तो धणा बरी गया ने, या मु ठंड में बैठ जाऊँ एक बार पानी में तो करड़ो वी जाऊँ मु ने, फिर हकरात कौन मनावेगा, फिर पतंगा कौन उड़ावेगा, हैं? मु तो कोई नी हापड़ू। पापा, 50 रुपया ही तो मांगी रो, दई दो नी, मारे पतंग लेवा। सानो मानो एटा बेटी ने गली टेम्पा तो नी खेले ने, मैदान में जाई ने, ई पतंग उड़ावा साल्या। मेड़िया पे सड़ेगा ने कणा के टांग वांग भंगई लेगा, ऊपर सड़ी ने तो, 50 रुपया के जगा 50-खान हजार रुपया लगई ने बैठो रहेगा। हाँ, टांग वांग भंगई लेगा, प्लास्टर वास्टर सड़ई लेगा ने। हैं, गली टेम्पा तो नी खेले ने, के तो है गली टेम्पा गड़ दूंगा तारे। एक काम कर, कुड़ा पे जाई ने एक पूरो काटिया सारा को। हुको सारो मिल जाए तो क्यां क्यां ती लियाजे। मु गली टेम्पो भी गड़ दूंगा, तू आवेगा तरे कुड़ा ती। 20 रुपया को सारा को पूरो मिल रियो आपणे गांव में, हाँ। मु कुड़ा पे जाऊंगा, क्यां क्यां पड़ी वड़ी जाऊंगा तो, 50-खान हजार रुपया लगाई ने बैठो रहूंगा। अने नया दिन काणा के खाई खसुड़ा में होता फरक हम। 20 रुपया को सारो का पूरो हाऊ के मु 50-खान हजार रुपया देवाड़ी ने बैठा रहूँ, हैं? ए, करे सोरा, मारे हामो हामो बोली रियो है। हैं? डब, थारे एक देवा नी दे कदी। अरे कोनी पापा, लई रो, पूरो लई रो। ने भले आप तो गली टेम्पा भी मत गड़जो। मु तो एटा बेटो बेटो देखी लूँ, लो, दूसरा सोरा पतंगा उड़ावेगा तो। हाँ, जई रो, जई रो, पूरो लेवा जई रो। हिदा हम सारा को पूरो काटी ने बेसा ए पानी वानी पई ने पोटा वोटा लाखी ने फिर खेलवा निकलजे। हाँ, वरना एकाधी बार और जमेट दूँ हाड़ा ने। माता का बाल नया कर दूँ नया दिन। सीताराम, कई नयो कर रियो रे नया दिन के दिन। हैं? कई करो काऊ जीसा, अणे क्यों मने के सारो वारो काटिया, बेसा पानी पई दीजे, यो पतंगा लेवा को ही कै रो, 50 रुपया दो यूं कै रो। 50 रुपया क्यां ते आवे काऊ जीसा, अणे को कोनी, हमजाओ अणे थोड़ा खान। ए, पतंगा ही तो मांगी रो, देवाड़ी दे को नी, तू तो तीन तीन टेम पे गली टेम्पे मांगतो करे मारे ती ने, ए, तीन टेम पे मु कुड़ा पे मोकलतो, ने तारे ती यहाँ एक पतंग का पैसा नी देवी जा, देवाड़ अणे पतंग। ए, खुद करवा टाइम ते कई कोई नी, ने ताके सोरा करवा टाइम पे ताके जीव कड़ी जावे, है नी? सोरा, चारो वारो करी ने बेस के पानी वानी पई दीजे, ने मारे नाम ते लियाजे पतंग, एक दो पतंग लियाजे, ने तागो वागो सारे जो चईजे वो लियाजे, ने फिर बक्के ध्यान ती उड़ाजे पतंग। यूं कोनी के ऊपर सड़िया ने काटे हुए, काटे हुए करी करी ने उड़ई ने पतंग पड़ी जावे हेटा, ध्यान राखजे पण, ने बेस के सारो पानी कर दीजे पेला। ओहो, मु तो पतंग लाऊंगा, ओए, ओए, पतंग लाऊंगा, ओए, पतंग लाऊंगा रे मु तो। जीसा, आपणे दर्शका के कई तो को। सभी दर्शका ती निवेदन है के पतंग उड़ाती टाइम पे या फिर गली टेम्पा खेलते टाइम पे नी, थोड़ोक ध्यान राखजो। पतंग उड़ाओ तो दीवार पे ती, छत वत पे ती नीचे मत पड़ी जाजो। ने गली टेम्पा खेलो जी तो वने केच करते टाइम पे आँख वाँख मत फोड़ा लीजो, वरना घर का गारा अलग देगा, ने जो लागेगा नी वा अलग। हाँ, मकर संक्रांति को राम राम। वीडियो कसी लागी, कमेंट में लिखी ने बताजो। ने कई कई कमेंट वमेंट तो करो, हैं? अब अगर आपने अंत तक वीडियो देखी है नी, तो आपका हमचार जरूर हुणाजो। ने नंबर 3 जरूर लिखजो। माय भी तो मालूम पड़े, कुण कुण अंत तक वीडियो देखी रो। कई नंबर लिखोगा? नंबर 3।